E insoma, Flora, cosa vutu che te diga mi? Co te riva a me età, cosa vutu, ogni vile rega, cosa vutu? Ah, ben, quea te sì, resta. Poco, te resta, no te resta pi gnente, cosa vutu? Te senti anca che no te tien pi bota, insoma, eco. Tesoro. Varda, deve dir na roba. Do robe me restae. Do. Maria, do sì, quee me tegne forte, ma finché el Signor me asa su sta tera, me tegne pi dure che pose, varda. Do robe, no tante. Varda, la memoria. La memoria? E una. A memoria, la tua vita. Sì, no, quea xe sicura, quea xe sicura, a memoria, una. E che altra che no me vien pi in mente? Lei a cosa? Speta, saverlo. Xe ndata a farse pendar che altra? Gnente da ridar. Me sarà restada sol che a memoria. Sol che a memoria, tesoro. Cosa vutu far? Ti ghe n'à sempre vutu tanta. Ma mi, varda, finché el Signor me asa su sta tera, almanco che abia memoria, varda che... Par altro. Ma po iere dove no iere mia cusì, te sa tu. Cosa te crede? Maria, avevo 23 ani che son ndata al mercà. Eco. Ma iera un spetacolo de tosa, varda. Bea fa un fior. E ora po? Avevi na bea oca soto el braso, sì, ora. Cioè. Son ndata al mercà co sta oca, insoma, me ferma un sioreto. E el me varda, el me squadra, el me fa: "Signorina!" Iere, sì. Te ciama signorina. A 23 ani, iere proprio signorina, signorina, me fa. Signorina. "Me a dà par diese schei?" E ora po, Maria Vergine. E mi go dita: "Sì, bel, se cate chi che me tien a oca." Ah, tu visto. Cusì te l'è ndata, cosa vutu? Beh, cioè, 23 ani, Flora. Iera tempi da, cioè. Ben, ben, dai.